Aê Diê, snăn phung drei ka dưi klei bi kƀĭn kluôm ênŭm ôh, snăn drei knŏng klei wah lač kơ Aê Diê. Snăn bi mni lač jăk kơ Aê Diê, êlâo hĭn kơ drei nao klei wah lač. Snăn kâo mâo klei mtă kơ phung sang Aê Diê, kơ grăp čô phung drei wah lač, bi mni kơ Aê Diê, êjai drei dôk găn hlăm klei ruă anei. Snăn drei hdơr wah lač kơ khua Milchil ti krah, ti čar Amêrik anei, si President Donald Trump, pô đru ñu Mike Pence. Leh anăn phung drei hdơr wah lač jih jang kơ klei ruă anei, čiăng kơ Aê Diê bi hlao lăn čar anei, leh anăn tar ƀar čar ăt msĕ. Drei hdơr wah lač ti krah anak ƀuôn sang drei dôk hlăm klei knap mñai ti ala čar drei pô ti ala Việt Nam dih. Snăn phung drei hdơr wah lač kơ diñu dôk hlăm sang war mnă, wăt phung dôk jưh kdăp ti ala čar Kur, ti čar Thái. Phung drei hdơr wah lač, snăn wah lač kơ jih jang phung sang Aê Diê, phung drei, brei drei nao giăm Aê Diê, sĭt suôr hŏng Aê Diê, wăt tơdah drei ka truh hlăm klei bi kƀĭn kluôm, diih dôk pơ pơ sang, diih hdơr wah lač, đăm drei pioh mông klei hiu hlăp lu ôh, kyuadah ênuk jing ênuk đŭt, leh anăn bhiâo klei truh ti lăn ala anei. Drei amâo dưi thâo Aê Diê srăng iêu phung drei kơ grăp mnĭt mông. Tơdah Aê Diê iêu, tơdah drei mâo klei đăo, snăn drei mâo klei knang kơ Aê Diê, drei srăng tlaih kơ jih jang klei ruă anei. Snăn Aê Diê srăng bi mtlaih drei. Drei hdơr wah lač kơ mñă kơ jih jang phung sang Aê Diê. Snăn tơnai êlâo hĭn, drei srăng nao hlăm klei wah lač mbĭt hrăm hŏng sang Aê Diê drei tơnai, drei wah lač kơ jih jang klei ruă anei, leh anăn kơ jih jang phung sang Aê Diê mbĭt hrăm. Bi mni kơ ih Khua Yang Yêsu Krist, aguah anei hruê kkuh mpŭ kơ ih, ơ Aê Diê. Hmei ka dơ̆ng dưi truh hlăm klei kƀĭn kơ ih kluôm dhuôm ôh, ơ Ama. Mâo 2 mlan hŏng anei leh, kyuadah kơ klei ruă tưp lăn ala anei. Ti krah si knŭk kna hmei dôk leh tar ƀar ăt msĕ. Kyuadah hlăm klei ruă tưp anei, ơ Aê Diê. Akâo klei myang ih mơ̆ng adiê dih srăng bi hlao jih jang klei ruă anei. Ơ Aê Diê ah, hmei amâo dưi ngă sa mta mnơ̆ng ôh, knŏng ih pô, ơ Ama, wăt tơdah êa drao ti lăn ala anei. Hruê anei hĭn anak mnuih dôk tui duah, ka dưi thâo ƀuh êa drao mdrao ôh. Akâo klei myang ih pô đru khua Milchil tơnai, President Donald Trump, Mike Pence, phung mă bruă hlăm White House, leh anăn Senate, leh anăn House. Ơ Aê Diê, brei kơ diñu klei thâo mĭn, ih pô đru phung nai êa drao, aê êa drao ăt msĕ. Ơ Aê Diê ah, brei diñu mâo klei thâo mĭn, leh anăn thâo ƀuh čiăng kơ dưi mâo êa drao, dưi mdrao jih jang klei ruă tưp anei. Ih pô đru wăt ti krah ƀuôn sang hmei, dôk hlăm klei knap mñai, ti ala čar hmei pô lăn ala dap kngư, ti Việt Nam dih. Akâo kơ ih pô dôk mbĭt digơ̆, phung dôk hlăm sang war mnă, phung dôk jưh kdăp ti ala čar Thái, čar Kur, leh anăn tar ƀar anôk ăt msĕ. Akâo klei myang ih pô bi hlao jih jang klei ruă anei, ơ Ama, leh anăn tar ƀar lăn ala anei. Akâo kơ ih pô, ơ Ama ah, đru brei. Đăm ih pô lông dlăng kơ jih jang anak mnuih ôh. Leh hŏng klei ruă anei brei anak mnuih leh anăn thâo wĭt kơ ih, thâo kmhal klei soh, leh anăn mă tŭ anăn ih jing pô bi mtlaih, ơ Aê Diê. Khua Yang Yêsu Krist, aguah anei hmei nao hlăm klei kkuh mpŭ ih, dĭng buăl ih pô srăng kah mbha hlăm klei ih blŭ. Ơ Aê Diê, akâo ih pô dôk mbĭt hŏng hmei mông anei, tơdah ƀuh klei jŭ jhat ƀai, hŏng anăn Yêsu Krist ƀuôn Nasaret suh puh. Yang Mngăt Jăk ih pô dôk mbĭt hŏng hmei, ơ Ama. Čiăng hmei dưi lŏ klei kkuh mpŭ kơ ih kluôm ênŭm msĕ si aguah tlam, ơ Aê Diê. Đăm brei sang yang ih jing ênguôl ôh, đăm brei klei myun kơ yang jhat ôh, ơ Ama. Kyuadah ih pô dưi hŏng phung djiê, hŏng lăn ala, hŏng klei ruă. Čiăng jih jang hmei dưi msĕ hruê anei hĭn, ơ Aê Diê. Hŏng klei myang ih pô srăng đru. Aguah anei kâo jao hlăm klei wah lač anei, kluôm ênŭm, jih jang klei kâo kwưh aguah anei. Kâo bi mni kơ ih Ama, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Êlâo hĭn phung drei srăng dlăng hlăm livestream, wăt tơdah diih dôk ti Việt Nam, djăp anôk ti Việt Nam 9 mông krah tlam, ti hlăm čar Mi anei 10 mông aguah, hruê kjuh kơ grăp hruê. Leh anăn hruê tlâo 6 mông krah tlam kơ grăp hruê tlâo, čang hmang phung sang Aê Diê drei srăng dlăng hlăm livestream anei. Tơ anei kâo jao wĭt kơ dĭng buăl Ñu srăng mbha klei Aê Diê blŭ. Lač jăk jih jang. Bi mni kơ Khua Yang Aê Diê, mtlaih drei găn lu klei knap ñai, klei rŭng răng, kyua mmăt mlam anei, drei mơ̆ng dih năng, hlăm klei kkuh mpŭ, bi guh ang Aê Diê. Ih jai mmông rŭng răng, kâo kơ jih jang phung anak čô sang Aê Diê, dih lăng, msĕ si klei kkuh mpŭ mơh, mơ̆ng tê ôh, dah lăng pliăng, Klei Aê Diê Blŭ, drei sang yua, sang hlâo kơ Klei Aê Diê Blŭ, sang, lŏ pioh mmông lač, jao kơ bruă Yang Mngăt Jăk ñu, bi hriăm drei. Aê Diê Khua Yang ră anei, Klei Aê Diê Blŭ, jing pah hĭn, mơ̆ng dlông kdiê tlan, mơ̆ng tur êa ksĭ, mnuih mă trang la, mơ̆ thâo soh sang ôh, drei mơ̆ ôh Yang Mngăt Jăk ih. Hŏng Yang Mngăt Jăk ih yơh, dưi bi msang kơ klei mĭn hmei, čiăng hmei dôk bŏ ênŭm hlăm ih, knang kơ ih, hŏng jih ai tiê mngăt hmei, hŏng klei thâo mĭn hmei, čiăng kơ hmei dưi bi guh ang ih Khua Yang. Mmông anei dah ƀuh Satan yang jhat suôt đuĕ kbưi, ih đru kâo, leh ƀăng đai klei mĭn, kyua kâo jing mnuih mluk, mơ̆ săm ta klei thâo ôh, ih čih hlăm hdruôm hră, 1 Kôrintô, kdrêč 1 hlăm 27, Yêhôwa Aê Diê, yua phung mluk, pioh bi hêñ phung knhâo, yua phung awăt, pioh bi hêñ phung ktang, kyua klei anăn ôh Khua Yang, kâo jao kơ pô ih mmông anei, yua wah lač hlăm Yang Mngăt Jăk ih, mơ̆ng Anak ih Yang Yêsu Krist. Amen. Phung drei hriăm lu lăng pliăng hlăm hruê kăm lĕ gal, hruê anei, drei čiăng hriăm mơh hlăm hdruôm hră Rôm. Kdrêč 6, hlei pô mâo hdruôm hră, gơ̆ đĭ pŏk mdrăm bĕ hŏng kâo, jing Klei Aê Diê Blŭ čih ti anei, jing akŏ kdrêč čiăng hriăm djiê leh, kyua klei soh, lŏ hdĭp hlăm Yêsu Krist, hlăm Rôm kdrêč 6, êlan 1 truh kơ 23, čih msĕ snei. Snăn, ya drei srăng lač lĕ? Drei srăng ăt ngă klei soh, čiăng dưi mâo klei pap lu hĕ mơ̆? Ai, amâo djŏ ôh, si drei phung djiê leh kơ klei soh, ăt dưi ngă klei soh lĕ? Diih amâo thâo hĕ, kơ jih jang drei tŭ leh klei ƀaptem bi mguôp hŏng Yêsu Krist, jing klei drei tŭ leh klei ƀaptem hlăm klei ñu djiê? Snăn hŏng klei ƀaptem arăng dơr leh drei mbĭt hŏng ñu hlăm klei ñu djiê, čiăng kơ msĕ si Krist kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê hŏng klei guh kơang Ama, drei msĕ mơh dưi êbat hlăm klei hdĭp mrâo. Kyuadah tơdah drei bi mguôp leh jing sa mbĭt hŏng ñu hlăm klei ñu djiê, sĭt nik drei srăng bi mguôp jing sa mbĭt hŏng ñu hlăm klei ñu kbiă lŏ hdĭp, msĕ si ñu kbiă lŏ hdĭp leh. Drei thâo kơ mnuih hđăp drei arăng pŏng leh ti kyâo bi kal mbĭt hŏng ñu, čiăng kơ asei mlei soh dưi rai hĕ, snăn drei amâo lŏ jing hlŭn kơ klei soh ôh. Kyuadah hlei pô djiê leh, jing êngiê leh mơ̆ng klei soh. Ƀiădah tơdah drei djiê leh mbĭt hŏng Krist, drei đăo kơ drei msĕ mơh srăng hdĭp mbĭt hŏng ñu. Kyuadah drei thâo kơ Krist kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê amâo srăng lŏ djiê ôh. Klei djiê amâo lŏ mâo klei myang dưi hŏng ñu ôh. Klei djiê ñu tŭ anăn jing klei djiê kơ klei soh knŏng sa bliư̆ dŭm anăn. Ƀiădah klei ñu dôk hdĭp, ñu dôk hdĭp kơ Aê Diê. Snăn brei diih msĕ mơh, yap diih pô djiê leh kyua klei soh, leh anăn dôk hdĭp kơ Aê Diê hlăm Yêsu Krist. Kyuanăn, đăm brei klei soh kiă kriê asei mlei thâo djiê diih ôh, čiăng mgŏ diih dưi gưt kơ klei ñu tluh. Đăm jao jơ̆ng kngan diih kơ klei soh jing mnơ̆ng klei wê yua ôh, ƀiădah jao bĕ diih pô kơ Aê Diê jing msĕ si phung mnuih kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê. Leh anăn jơ̆ng kngan diih kơ Aê Diê jing mnơ̆ng klei kpă yua, kyuadah klei soh amâo srăng jing khua kơ diih ôh, kyuadah diih amâo dôk ti gŭ klei bhiăn ôh, ƀiădah ti gŭ klei pap. Snăn, si ngă, drei srăng ngă soh mơ̆? Ƀiădah drei amâo dôk ôh ti gŭ klei bhiăn, ƀiădah dôk ti gŭ klei pap. Ai, amâo djŏ snăn ôh. Diih amâo thâo hĕ, tơdah diih jao diih pô čiăng gưt kơ asăp kơ sa čô mnuih, snăn diih jing hlŭn kơ diih pô gưt yơh. Thâodah kơ klei soh atăt kơ klei djiê, amâodah kơ klei gưt asăp atăt kơ klei kpă ênô. Ƀiădah bi mni kơ Aê Diê, kyuadah hlăk êlâo diih jing leh hlŭn kơ klei soh, hŏng ai tiê diih dơ̆ng gưt kơ mta klei mtô diih jao leh diih pô. Snăn, kyua êngiê leh mơ̆ng klei soh, diih jing leh hlŭn kơ klei kpă ênô. Kâo blŭ msĕ si mnuih, kyuadah klei thâo săng diih điêt, msĕ si hlăk êlâo diih jao leh jơ̆ng kngan diih kơ klei čhŏ. leh anăn klei soh čiăng ngă lu hĭn nanao. Snăn yơh ră anei jao bĕ jơ̆ng kngan diih kơ klei kpă, čiăng mâo klei doh jăk. Êjai diih jing leh hlŭn kơ klei soh, diih amâo mâo klei kpă ênô ôh. Ƀiădah ya boh tŭ dưn diih mâo mơ̆ng klei diih ngă anăn, bi hêñ diih leh? Klei knhal tuč kơ klei anăn jing klei djiê. Ƀiădah ră anei kyuadah diih êngiê leh mơ̆ng klei soh, diih leh anăn jing hlŭn kơ Aê Diê, boh tŭ dưn diih mâo ră anei hĭn jing klei doh jăk, leh anăn bi klei knhal tuč kơ klei anăn jing klei hdĭp hlŏng lar. Kyuadah ênoh mưn kyua klei soh jing klei djiê, ƀiădah klei Aê Diê brei hơăi mang jing klei hdĭp hlŏng lar hlăm Yêsu Krist Khua Yang drei. Klei Y Pôl ñu čih kơ phung Rôm, jing sa klei bi hriăm phung drei mơh. Hlăm klei Aê Diê blŭ, êlan phŭn kơ drei mă yua jing êlan 23. Rôm kdrêč 6, êlan 23 anei. Kyuadah ênoh mưn kơ klei soh jing klei djiê, ƀiădah klei Aê Diê brei hơăi mang jing klei hdĭp hlŏng lar hlăm Yêsu Krist Khua Yang drei. Si ngă ênoh mưn kơ klei soh jing klei djiê? Đưm êlâo dih, ênuk đưm Aê Diê hrih Adam hŏng Êwa ti war mnga Gêtsêmanê, păt ñai, ti war mnga Êđen. Snăn diñu bŏ hŏng klei guh ang, Yang Mngăt Jăk guôm diñu hŏng klei guh ang, leh anăn diñu ƀơ̆ng boh kyâo klei hdĭp. Ƀiădah yua klei Satan plư diñu anăn, snăn diñu lĕ hlăm klei soh. Snăn jing hĕ, yua klei soh anăn truh klei djiê diñu, truh klei djiê phung drei jing anak čô ñu hruê anei. Hlăm mơ̆ng dai ôh jing thâo djiê. Mă mơ̆ng anăn mơ̆n jing hĕ klei guh ang Aê Diê đuĕ mơ̆ng diñu, diñu mă hla lĕ anăn guôm asei mlei diñu, snăn yơh jing klei djiê truh kơ phung drei kbiă mơ̆ng klei soh. Anăn jing hĕ bi êdah kơ klei soh, anăn si mơ̆ lơmơ̆ klei yuôm ôh, yap hĕ tơ anăp Aê Diê. Aê Diê dlăng klei anăn jing si ai mơ̆ng mang, bi kơƀơi drei hŏng Aê Diê, bi ktlah drei hŏng Aê Diê. Snăn yua anăn ñu lač ti êlan 2 snăn anei. Êlan 1, êlan 2. Snăn ya drei srăng lač lĕ, drei ăt srăng ngă soh, čiăng dưi mâo klei lu, klei pap lui bĕ mơ̆? Êlan 2 anei, amâo djŏ ôh, si drei phung djiê leh kơ klei soh ăt dưi ngă čiăng klei soh lĕ? Drei djiê leh, si tơmô anăn mơ̆ lŏ dưi ôh, si lŏ ngă nanao soh anăn čiăng mâo klei pap tơ anăp Aê Diê lĕ? Si tơmô tơdah anăn hra, drei dưm hlăm jam, ñu msĭn leh, drei lŏ dưm anăn hra mơ̆ ñu msĭn nanao yơh. Mơ̆ dah anăn hŏng klei bi hmô lĕ, si tơmô drei gui sang tam nơ̆ng ktrŏ, drei klam. Ñu ktrŏ leh, drei mơ̆ dưi lŏ gŭ ôh, lŏ dơ̆ng thiăm dơ̆ng mơ̆. Jing hĕ ktrŏ hĕ ñu jai, mơ̆ dưi lŏ gŭ ôh. Klei soh tơ anăp Aê Diê msĕ snăn mơh. Kbiă mơ̆ng klei soh điêt, truh klei soh prŏng anăn jing hĕ, truh klei djiê. Snăn drei mơ̆ dưi lŏ. Msĕ si asâo lŏ ƀơ̆ng ô̆ ñu pô, mơ̆ dah ŭn leh hĭn ham leh lŏ ñu lŏ mŭt hlăm lu čông anăn jing hĕ. Jing mơ̆ mâo klei phiăn đôč. Drei mâo klei pap, msĕ si tơmô Y Pôl, êjai ñu ka mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist, ñu sa ai ngă jhat kơ Phung Sang Aê Diê, tơdah ñu tuôm leh hŏng Khua Yang Yêsu Krist, ti êlan Đamaskus, snăn, ñu lĕ ƀuh ti lăn anăn, leh anăn ală ñu măt, leh ñu mơ̆ dưi huă ƀơ̆ng ôh, tlâo hruê tlâo mlam. Ƀiădah mơ̆ng ñu blŭ hŏng Khua Yang Yêsu anăn, ñu: Hlei ih? Khua Yang Yêsu lač: Kâo jing pô ih ngă jhat. Tơmô jing hĕ, Y Pôl ñu ngă jhat kơ phung sang Aê Diê, kơ phung ƀing đu đăo, msĕ si ñu ngă jhat kơ Khua Yang Yêsu Krist mơh. Snăn jing Pôl mơ̆ng anăn jing hĕ ñu kmhal kơ klei soh ñu, leh ñu anăn arăng wah lač kơ ñu sa čô khua ngă yang anăn, leh ñu lŏ mâo klei ktang msĕ sơdăp. Leh anăn ñu lač: Mơ̆ng hruê anei jing klei soh kâo msĕ si lu čhông. Jing hĕ ñu dlăng kơ klei soh ñu mơ̆ng ngă anăn jing msĕ si lu čhông ai ƀung mang jing hĕ. Snăn jing hĕ ñu nao tơ anăp Aê Diê. Snăn ñu lui jih jang kơ anăn ñu kmhal. Anăn jing hĕ klei Aê Diê pap. Ƀiădah klei Aê Diê pap phung drei yua ênuk anei leh jing wơr sang leh. Ƀuh ênuk arăng čiăng Khua Yang Yêsu lŏm truh kơ ñu lŏ hriê. Tui anăn yơh ênuk klei pap. Êngao tơdang leh tơdah ñu hriê leh, klei pap anăn jih leh. Snăn jing klei soh anăn leh jing hĕ anăn, hruê anei hĭn drei bi klă kơ klei Aê Diê blŭ anăn jing hĭn. Mơ̆ng anei lač anăn, ngă soh Aê Diê pap sa tuh, blư̆ tŭ mơ̆ sa ƀâo tuh, blư̆ tŭ mơ̆ Aê Diê pap. Aê Diê ñu mơ̆ kmhal. Djăp dŏ ngă ñu mơ̆ hnơ̆ng djŏ pap pơplĕ, pap pơplĕ. Pap mơsĕ si Pôl ñu, ñu ka tŭ ngă ôh, hlâo dai ñu ka tŭ đăo ôh, Aê Diê pap ñu. Tơdah ñu kơmhal laih, klei bhiăn hlăm sang Aê Diê tơdah sa čô kơmhal laih, arăng kăm, arăng jưh klei ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr, kăp năng 3 mlan, kăp năng 6 mlan, tui hlue, tui si bruă hlăm sang Aê Diê. Tơdah phung kơnơ̆ng ngă ƀaptem laih, arăng jưh klei ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr 3 mlan. Tơdah phung djă bruă hlăm phung hđeh, phung nai mtô laih, 6 mlan. Tơdah phung khua pô mtô laih, ñu soh hlăm prăk kăk, hlăm bruă kơmơi arăng, arăng jưh 2 thŭn. Tơdah arăng lŏ jum laih, ñu mơ̆ dưi lŏ păn bruă hlăm bruă sang Aê Diê ôh. Dơ̆ng khua pô mtô hlŏng truh kơ bruă tơbiă tơgŭ. Anai klei bhiăn anai anŭn. Yua snăn tơlơi Pôl ñu čih kơ phung Rôm, mơ̆ lu klei bi tăng hơdăng ñu yua klei Aê Diê pap anŭn jing mơ̆ djŏ hnơ̆ng hlăm klei Aê Diê blŭ ôh. Anŭn drei dlăng hlăm hdruôm hră Yôhan, tơdah pŏk dêč 9 êlan 31 čih snei: Drei thâo Aê Diê amâo dôk hmư̆ ôh phung soh. Ƀiădah tơdah sa čô kơkuh mpŭ kơ Aê Diê, laih anăn ngă klei ñu čiăng, Aê Diê dôk hmư̆ pô anăn. Si ngă ñu blŭ snăn? Êjai Dawid ñu mâo klei luă gŭ tơ anăp Aê Diê. Aê Diê mjing ñu kơtang, dưi bi kdơ̆ng hŏng mtao Gôliat prŏng blông. Laih anăn êjai ñu mâo huĭ mpŭ Aê Diê, Aê Diê yua ñu mơnuih kơhưm. Laih anăn ñu dưi kiă kriê phung Yuđa. Tơdah ñu mâo klei mĭn jhat, ñu čang djiê khua kahan anăn jing Uri. Čang mă mô̆ anăn jing mô̆ kơ ñu. Snăn jing Aê Diê thâo klei mĭn ñu jhat anăn. Aê Diê ƀuah ñu. Laih anăn laih ñu dai tơnăn ñu đon blah phung čar mkăn ñu mơ̆ dưi kơnăp, jing ñu thua kơnăp, ñu dưi. Tơnăn snăn ñu kơmhal kơ klei soh ñu ngă anăn jing, kơ anai jing khuĭ snăk. Tơdah phung mtao hĕ, tơdah anăn phung đăo hĕ, ngă mơ̆ djŏ tơ anăp Aê Diê, Aê Diê mơ̆ hmư̆ klei drei wơ̆t lač ôh. Ka lač ôh phung mtao, ka lač jih jang pia klum anăn jing hĭ wăt phung mơdăp sĕ. Yua snăn drei čang bi klă kơ klei đăo anai si Pôl ñu lač anăn. Ăt dôk hră Rôm mơh, kdrêč 7 êlan 11. Kyuadah hŏng klei bhiăn, klei soh mâo klei mơyŭn mplư kâo. Snăn hŏng klei bhiăn anăn klei soh bi mdjiê kâo laih. Tơdah mơ̆ mâo ôh klei bhiăn Aê Diê anăn drei mơ̆ thâo ôh klei soh. Ƀiădah mơ̆ng klei bhiăn Aê Diê čih kăm gah phung drei đăm ngă soh ôh. Snăn jing klei bhiăn anăn jing hĭ tơdah drei ngă soh laih jing drei thâo klei soh anăn jing djiê. Hlăm Galati, dêč 3 êlan 11. Galati dêč 3 êlan 11. Arăng thâo săng ngač laih, amâo tuôm mâo ôh sa čô mơnuih mâo klei yap kpă ti anăp Aê Diê tui si klei bhiăn, kyuadah pô kpă srăng hơdip hŏng klei đăo. Pô kpă ñu srăng hơdip hŏng klei đăo. Tơdah drei mâo ngă kpă ôh, drei mâo dưi hơdip ôh, sa hrơi dai hlăp ƀut lăm mtao Aê Diê. Yua snăn ih Pôl ñu laĭ: Klei soh kâo mơ̆ng anai kơ tluôn kâo yap ñu msĕ si lu čhông amâo lŏ yôm tơ anăp lăn ala, kăn lŏ yôm tơ anăp Aê Diê lơi mơh. Ñu laĭ, hăng ñu kơmhal klei soh ñu ih Pôl. Yua anăn hlăm hră Mathiơ dêč 3, êlan 2, Yôhan mtô kơ klei kơmhal klei soh mơh, mtô kơ klei tŭ ƀaptem. Kơmhal klei soh tơmô nă đăo wĭt kơ Khua Yang Yêsu Krist, lŏn ngă ƀaptem, hŏng anăn Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk. Jing lui jih jang klei mơ̆ng hơđeh dơ̆ng dŏ, mơ̆ng drơi ƀĭ kiêng dơ̆ng anăn, jing hĭ lŏ bi mrâo, lŏ kiêng mrâo msĕ si ih Nikôdem anăn. Lŏ bi mrâo hlăm lam ai tiê drơi. Snăn jing hĭ klei ngă ƀaptem, klei kơmhal klei soh jing klei yôm. Hlăm hdruôm hră Luk dêč 13 êlan 5, Yôhan dêč 3 êlan 3 mơh. Anăn jing Khua Yang Yêsu pô ñu blŭ hŏng ih Nikôdem. Lĕ hlăm Bruă Ƀĭng Kơna, dêč 3 êlan 19. Mathiơ dêč 4 êlan 17. Jih jang klei mtô anăn brơi kơmhal klei soh, brơi ngă ƀaptem, brơi ƀăt djŏ klei bhiăn Aê Diê. Klei bhiăn Aê Diê jing klei Aê Diê blŭ, anăn jing klei bhiăn Aê Diê. Ñu laĭ: Sĭt nik kâo laĭ kơ diih, ya mơnơ̆ng diih kă ti lăn ala, arăng srăng kă hlăm adiê, leh anăn ya mơnơ̆ng diih kleh ti lăn ala, arăng srăng kleh mơh hlăm adiê. Si tơhmô drei jing mnuih soh, drei amâo nao kmhal ôh ti anăp Aê Diê. Săn klei soh drei dôk kă ti lăn ala anei, săn dlông adiê, ăt Aê Diê dôk kă mơh, ñu yap mơh. Săn ñu amâo mâo thâo jih ôh. Yua săn tơdah arăng wah lač kơ sa čô pô ruă duam, ƀiădah anăn arăng êmuh ñu: Ih mâo mơ̆ klei ƀun păk hlăm sang gŏ ih, amâodah hlăm gia đình ih, amâodah dih anăn. Săn brei ñu hưn êlâo kơ arăng jhŏng wah lač, tui si klei djŏ ñu anăn. Pô ruă anăn ñu wah lač, ñu akâo klei luă gŭ ñu pô, leh anăn pô khua sang yang, ƀiădah khua pô mtô ñu wah lač kơ pô ruă msĕ mơh, ăt ñu akâo klei pap Aê Diê lŏ mơh. Wăt tơdah ñu mâo klei soh dưn mơh, ñu hŏng klei luă gŭ, či ñu bi luă gŭ ñu pô: Ơ Aê Diê, ih pap brei klei soh kâo si tơhmô. Đa hŏng mô̆, đa hŏng anak, đa hŏng dăm kơ anei. Nĕ anei kâo wah lač kơ pô ruă, ƀiădah tơdah hmei dôk djă klei soh hmei, ih amâo hmư̆ ôh si tơhmô. Dah săn jing hĭ Aê Diê ñu hmư̆ yơh. Hlăm Yakơ ñu lač mơh, Yakơ kdrêč 5 êlan 13 truh 15: Brei diih bi hưn klei soh hdăng ih, êlâo kơ ih wah lač kơ phung ruă duam. Săn yơh Aê Diê ñu srăng hmư̆, leh anăn mâo klei myang srăng mă bruă kơ pô ruă anăn, ñu srăng hlao. Anăn jing sa klei hriăm kơ klei drei kmhal klei soh, jing klei lŏ êbat djŏ ti anăp Aê Diê, jing sa klei yuôm bhăn. 1 Yôhan kdrêč 3 êlan 8 ñu lač: Hlei pô ngă soh jing dŏ yang jhat. Hlei pô ngă soh jing dŏ yang jhat. Săn ñu jing hĭ Aê Diê bi klă lah. Yang jhat ñu khăp snăk ñu ngă klei soh. Grăp mnĭt, grăp mmông, săn ñu amâo thâo klei kpă Aê Diê ôh. Ñu thâo mă klei jhat, jing klei bi mdjiê mnuih. Anăn jing klei soh ti lăn ala anei, jing klei jhat. Hlăm Mathiơ kdrêč 7 êlan 23. Mathiơ kdrêč 7 êlan 23. Ñu čih snei: Hlăk anăn kâo srăng lač kơ diñu, kâo amâo tuôm thâo kral diih ôh. Đuĕ bĕ mơ̆ng kâo, Ơ phung soh jhat. Anei jing klei Pôl ñu mtô kơ phung sang Aê Diê. Aê Diê amâo thâo kral ôh. Sa hruê êdei ti anăp Aê Diê. Lač: Ơ, kâo nao kƀĭn mơh lah ti sang Aê Diê, mbĭt pô anei pô anei, mbĭt khua pô mtô anei, mbĭt hŏng phung ƀĭng dôk đaŏ. Ƀiădah lač, drei amâo mâo kmhal ôh, nao kƀĭn, kƀĭn msĕ si khă ƀleh bruă đuč. Msĕ si arăng lĕ kơ asâo nao hma. Arăng ka anăn ñu nao êlâo yơh. Leh wĭt blah ñu pul lăn, leh anăn ôn kơ đê čuk kơ dih anăn sŏ ñam lah. Ñu lĕ blah anăn êsei pŭ, djam pŭ jing kơ asâo arăng brei. Snăn jing hĭ tơdah mnuih ñu nao sang Aê Diê, ñu amâo mlih mrâo ôh, ñu dôk ngă tui si lăn ala čiăng, anăn jing hĭ anăn peh dip ñu wăt tơdah ñu đaŏ sui thŭn tŭ mơh, ƀiădah anăn klei soh dôk đuôm hlăm ñu. Tơdah ñu kmhal leh, jing jăk lah. Anăn klei Pôl ñu mtô kơ phung Rôm, hrih ñu mtô kơ phung Rôm msĕ mơh. Yua snăn, hlăm dŭm hră Rôm mơ̆ kdrêč 6 êlan 13. Đăm jao jơ̆ng kngan diih kơ klei soh, jing mnơ̆ng klei wê yua ôh. Ƀiădah jao bĕ diih pô kơ Aê Diê, jing msĕ si phung mnuih kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê. Leh anăn jơ̆ng kngan diih kơ Aê Diê jing mnơ̆ng klei kpă yua. Khua Yang Aê Diê ñu čang kơ grăp čô phung drei kmhal, gih jang klei drei mơ̆ng anei mơ̆ng điêt mơ̆ng hđeh dih. Leh lŏ wĭt kơ Aê Diê. Leh Aê Diê ñu srăng yua grăp čô phung drei. Ñu srăng yua, ñu amâo yua phung msĕ si lăn ala ôh. Lăn ala mthê. Srăng jing klei Aê Diê blŭ hlăm Êsai kdrêč 59, êlan 2 čih tui anei. Êsai kdrêč 59 êlan 2. Ƀiădah klei wê diih yơh, bi ktlah leh diih mơ̆ng Aê Diê diih, ñu lač. Dah lŏ wĭt kơ klei Adam hŏng Êwa bi ktlah hŏng Aê Diê, msĕ snăn mơh. Kyua klei wai diñu bi ktlah hŏng Aê Diê. Tơdah ñu wah lač blŭ hrăm hŏng Aê Diê, Aê Diê amâo lŏ hmư̆ diñu ôh. Hlăk êlâo diñu dôk kpă ti anăp Aê Diê. Diñu dưi blŭ hrăm hŏng Aê Diê. Aê Diê čhưn hŏng diñu grăp mnĭt mmông. Leh diñu ngă klei soh leh, lĕ hlăm klei plư Satan anăn, Aê Diê đuĕ mơ̆ng diñu, leh anăn diñu dôk lưng mlŭn, diñu dleh snăk. Srăng jing klei drei hŏng Aê Diê msĕ mơh hruê anei. Msĕ si pui anei ñu mngač, tơdah ih ktŏng hĕ anôk plăk dih anăn, ñu măt yơh. Si lŏ thâo ƀuh mngač leh. Ƀiădah Aê Diê jing klei mngač, Aê Diê jing klei kpă, Aê Diê amâo djŏ jing klei soh jhat ôh. Snăn tơdah drei đăo kơ Aê Diê, ƀiădah tui klei Aê Diê blŭ yơh. Khua Yang Yêsu lač kơ phung mniê tui ñu ti msat anăn: Đăm hia kơ kâo ôh, ƀiădah hia bĕ kơ diih pô. Si ngă ñu lač kơ amĭ ñu pô jing hĕ, ñu lač snăn lĕ. Ƀiădah anăn Khua Yang Yêsu ñu mâo leh klei bi mtlaih hlăm ñu. Ƀiădah phung dôk ti lăn ala anei, si ñu srăng jing. Dŭm boh sui ñu srăng hdĭp ti lăn ala anei. Snăn brei ñu mprăp miêt ñu pô. Ñu jing doh jăk ti anăp Aê Diê kơ. Tơdah mngăt ñu đuĕ nao hŏng klei êlưih. Hlăm Mathiơ kdrêč 11 êlan 22: Ƀiădah kâo hưn kơ diih, ƀuôn Tir leh anăn ƀuôn Sidôn srăng mâo klei bi kmhal êdu hĭn kơ diih hlăm hruê phat kđi adei. Ƀuôn Tir tức là ƀuôn ba Lebanon. Beirut jing čar Lebanon, ƀuôn Tir, tức là ƀuôn Tir rơhin čar Lebanon. Êdu hĭn, ñu lač. Ƀiădah phung Yuđa leh ñu hmư̆ nanao kơ klei mtô, kơ klei Aê Diê blŭ. Dôk giăm hŏng Aê Diê, leh Aê Diê dôk giăm hŏng diñu mơh, dơ̆ng mơ̆ng klei diñu đuĕ ti čar Êjip, leh truh plăk wĭt mă čar ñu. Ƀiădah tơdah ñu kbưi mơ̆ng Aê Diê, Aê Diê srăng bi kmhal ñu mơh. Hlăm Êzêkiêl kdrêč 33 êlan 19 čih snei: Tơdah pô soh wir đuĕ mơ̆ng klei soh ñu, leh anăn ngă klei djŏ kơ klei bhiăn, leh anăn klei kpă, ñu srăng hdĭp kyua klei anăn. Djŏ leh, tơdah pô soh wir đuĕ mơ̆ng klei soh ñu anăn, lŏ nao wĭt kơ klei kpă Aê Diê, ñu srăng hdĭp. Hdĭp hruê anei mơh, leh anăn hdĭp hlăm mngăt sa hruê adei mơh. Ñu srăng mâo klei bi mtlaih. Hlăm 1 Pêtrôs kdrêč 3 êlan 9b: Ƀiădah ñu gĭr hŏng diih, amâo čiăng ôh sa čô srăng rai luč, ƀiădah čiăng kơ jih jang srăng truh kơ klei kmhal kơ klei soh. Kyua snăn Khua Yang Yêsu gĭr dôk guôn lăn ala rơhin čiăng kơ grăp čô lăn ala mâo klei kmhal kơ klei soh jing mông myun. Mâo phung lač: Si ngă mtô lŏ nao kơ klei Khua Yang lŏ hriê. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng đe truh ênuk Mi truh, đe hĭn mă thâo ruč, mă thâo ruč ôh, ti lĕ ƀuh leh. Đăm răk bi mtơl ôh. Ƀiădah anăn Aê Diê ñu mâo hdră, Aê Diê ñu dôk guôn pô anei, pô anei kmhal leh, pô mkăn adôk. Ñu mâo leh ñu dêh, ñu dăp dăng leh. Snăn drei mâo dưi bi mtơl, drei kăn dưi bi mtiŏ, klei Aê Diê blŭ leh mơh. Myun leh tơdah Aê Diê ñu dôk guôn phung drei dôk kmhal klei soh anăn. Myun leh, drei bi kmhal mông anei, drei yua mông mnĭt drei mông anei. Drei mâo thâo, lăn ala mâo djŏ dôk klei snei ôh, lăn ala ñu bi mlih, grăp gưl, grăp ênuk, ñu mâo klei bi mlih, lăn yơh. Hlăm Yôhan kdrêč 3, êlan 3, ñu čih leh kơ sa čô brei lŏ kkiêng mrâo msĕ Nikôdem. Nikôdem ñu jing pô hriăm êlan kơ phung Pharisi. Snăn, tơl ñu pô kăn thâo săng lăm mơh klei Khua Yang Yêsu blŭ anăn. Msĕ snăn mơh drei mơ̆ thâo săng klei Aê Diê blŭ hruê anei. Brei lŏ kkiêng mrâo, Nikôdem anăn si thâo lŏ kkiêng mrâo, kâo mduôn lĕ lŏ mŭt hlăm tian amĭ kâo lŏ kkiêng dua bliư̆ dưi mơh hă. Kkiêng mrâo si tôh mâo kmhal. Jih jang klei drei mâo hlăm lam ai tiê drei jing lŏ bi mrâo hlăm Khua Yang, Yang Mngăt Jăk ñu bi mrâo drei. Rôm kdrêč 12 êlan 2, đăm jing msĕ si phung ênuk anei ôh. Ƀiădah brei diih bi mlih klei hdĭp diih hŏng klei ñu lŏ kkiêng mrâo, leh anăn klei mĭn diih, čiăng kơ diih thâo ya klei Aê Diê čiăng jing jăk, mơak, leh anăn klă. Klei Aê Diê čiăng kơ grăp čô phung drei jing jăk, jing mơak, jing klă, jing sĭt suôr, jing kpă ênô ti anăp Aê Diê. Ñu amâo čiăng drei jing mnuih soh ôh, ƀiădah hlei pô ngă soh jing dŏ yang jhat. Hlăm Yôhan kdrêč 3 êlan 8 mơ̆ng anăn. Lăn ala ñu khăp ngă soh, ƀiădah lăp jing dŏ yang jhat, lăn ala kiă kriê diñu. Hlăm hdruôm hră Klei Mơak Đăp kdrêč 66 êlan 18. Tơdah kâo ăt dôk djă klei wê hlăm ai tiê kâo, Khua Yang amâo dôk hmư̆ kâo ôh. Djŏ laih. Êjai phung Israel diñu dôk hlăm klei soh, diñu ur, diñu mjan, Aê Diê amâo hmư̆ diñu ôh. Tơdah diñu lui laih, lŏ wĭt kơ Aê Diê, Aê Diê brei lăn čar diñu, Aê Diê brei lăn čar diñu. Phung čar Mi thŭn anei hiư̆m sĭt mơ̆, mâo lu phung bi kdơ̆ng hŏng President Trump. Čiăng lŏ wĭt ngă klei msĕ si hơđăp dih klei lăn ala, mâo lu phung bi kdơ̆ng. Huĭ snăk klei anăn. Tơdah diñu amâo thâo kral Aê Diê. Msĕ si Aê Diê lač kơ phung Israel, mtao Manasê anăn. Êjai ñu dôk pă tơnap Aê Diê, ñu kiă kriê 55 thŭn jhưng mtao ñu. Tơdah anak ñu dơ̆ng ngă klei kơnhông, ñu dôk pô anei, ñu dôk pô dih. Amâo gưt asăp ama ñu, kăn gưt asăp Aê Diê rei. Aê Diê lač kâo srăng hiăp jhưng mtao ih brei kơ pô mkăn. Phung Mi rơhĭn sek mơ̆ tơdah ñu amâo wĭt kơ Aê Diê hŏng klei kpă ênô. Aê Diê srăng bi rai ñu mơ̆. Yua Aê Diê mâo bi rai phung Rôm, ñu kiă kriê phung Yuđa giăm kơ 600 thŭn. Ñu mâo klei ktang, ñu mĭn ñu ktang ưn laih, tơl ñu dŭp, dưm rup. Yua hyu phung Rôm lač rup bi mông brek, tơl ñu dưm ti hlăm čư̆ dih, hlăm êlan djăp, ti dôk mtao ñu kiă kriê dơ̆ng jih. Anăn tuč, Aê Diê bi rai ñu, Aê Diê mpŭ phung Mi anei, Yuđa ñu thâo huĭ mpŭ Aê Diê. Aê Diê dưm ñu kiă kriê jih jang ƀuôn lăn mtao lăn ala. Ƀiădah tơdah ñu lŏ ngă, lŏ wĭt klei mơ̆ng hơđăp dih msĕ kâo lač mơ̆ng anăn, asâo lŏ ƀơ̆ng ô̆ ñu pô. Pô mkăn mơ̆ srăng lŏ kiă kriê tơdơi. Phung Trung Quốc ñu mơ̆ thâo huĭ mpŭ Aê Diê, Aê Diê srăng bi rai ñu mơ̆. Jih jang mtao tơlơi ala tơ Aê Diê sơăi mơ̆ dưm khua kiă kriê tơdơi. Hlei pô ngă djŏ, Aê Diê dlăng, Aê Diê mâo klă, dơ̆ng mơ̆ng dlông Aê Diê, ñu dlăng jih. Amâo dưi đĕč ôh. Yua snăn hlăm hdruôm hră Yôhan, kdrêč, 1 Yôhan kdrêč 3 lăn 3. Grăp čô mâo klei čang hmăng anei hlăm Krist, bi doh bĕ ñu pô msĕ si Krist pô jing doh. Grăp čô drei đăo, drei mâo klei čang hmăng hlăm Krist, snăn bi doh drei pô rơhĭn. Tơdah Khua Yang Yêsu Krist jing doh, Khua Yang Yêsu djŏ jing čhŏ mrŏ ôh. Hlăm Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 3 lăn 19. Kyuanăn kmhal bĕ klei soh diih leh anăn lŏ wĭt, čiăng kơ arăng srăng lăm hĕ klei soh diih, leh anăn čiăng kơ hruê lŏ bi mrâo srăng hriê mơ̆ng Khua Yang. Yuôm bhăn snăk. Čiăng kơ hruê lŏ bi mrâo srăng hriê hlăm Khua Yang. Phung drei dôk čang hmăng, kăn mkrăp miêt drei pô. Msĕ si sa čô dĭng, bi hmô kơ dĭng buăl êma čô mluk, êma čô kơnhâo hlăm klei bi kuôl anăn. Brei drei mkrăp drei pô tơnap Aê Diê, grăp mnĭt mông grăp hruê. Čiăng kơ drei dưi mâo klei hdĭp hlŏng lar hlăm ƀuôn lăn mtao Aê Diê. Kâo mâo klei ƀiă tui anăn, lŏ kơ mjưh, wah lač kơ đăl klei Aê Diê blŭ anei. Khua Yang Aê Diê Ama, nĕ tơnai klei Ih blŭ, ơ Khua Yang. Pô amâo thâo mtô ôh, ƀiădah bi bŏ diñu hŏng Yang Mngăt Jăk Ih. Ƀiădah Yang Mngăt Jăk Ih jing pô mtô doh jăk thâo hĭn kơ jih jang, ơ Khua Yang. Khua Yang Yêsu ơi, Ih mtô tui sang Yang Aê Diê, Ih amâo tuôm hriăm ôh, ƀiădah Ih thâo jih jang klei yua hơgăm. Anăn jing bruă myang, Ih pô dưi ngă jih jang anăn, ơ Khua Yang ah. Anei klei blŭ anei, brei nao hrŏm hlăm ai tiê găp djuê ñu jing sĕ si kpŭng. Anăn mhuă kơ mngăt kơ ñu găp djuê, ơ Khua Yang. Kâo jao bruă anei, iêu lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Laih djăp jih jang, phung drei srăng lŏ tuôm hlăm hruê pă Aê Diê.